Amar Changma somajot je nahi somajjotte lamba gurinei ektal gurinei contribution guri jebo. Je hono hittedi ho, dhormo di ho, lega di ho, ba hara di ho, je hono hittedi amar somajjo unnotitte, baleditte, protect guribatte je nahi ham guri jebo. Tarare amar, tara songsarot thadok no thadok, amar hamakkai gurinei idot thana, monot thana age bilinei mui mone gorong. Te mui hongotte olode amar Santosh da hoda, hoito ek dagi dekko obol, te bej gurinei amar tega sagalabo tare no siniye nei, te barendiyo je sino obol, nangan sunno obol. Te ei major, ei 6 tarik January 2026 ot te je sorgiyo oye, tare gelle hille tar je birthday jeye Facebook ot denei de idot utte de, ekkore monan hindokke oyegoi. Te senotte mui tar hoyekkani hoda ei video bodi hobatte jangor. Te mui tobona gurim bego akkene, te jidu thedogoi sat, jidu jormedo sat, te suge guri tokkoi, gome guri dol poribarot, gom poribarot jormokkoi, te lamba gurinei ei baji tok ebong somajjotte aro bej ektal gurinei te ham guri jibar hok para mui Bhogoban Buddhottun tobona gorong. Te tar olode, te ikko olode dedicated teacher, tar service 21 bojor song dede. Te mastor ikko hub, tare dedicated dappe tar sigonottun dorinei, gabujottun dorinei dappe, ebong te legayo patto. Te senokke 21 bojor song service didai, ikkunu tar atto lega sigi sagai onek posaba gome gurinei agon doi obo. Te ek dagi tattun hiju siginei, hiju gyan peyon obo. Te se loge aro te ei Zonal YCA er Boro Pansuri zonor president, ei 12 bojor song president sale jeye goi di te. Ar president obar akkedi te jigune ham goron, tumi hobor po obol. Senokke bor bor postot experience no ole malen, ei je gotte, ham gotte somoi hosto ekkena. Senotte tar 12 bojor je somajjore service de, somaj unnotitte, somaj gomotte, adam bale ditte, ei somaj bale ditte. Te onek je mui dege ecchong, je ektal problem, hoyekkani problem solve gotte. Te sob somoi tedo, tegeba moddo onek ektal jaga pocche. Te Burunasuri hoite Ugudasuri song ektal adam. Senit, se jagulokkanit jei jei, ba taidu eye, solve guri dido. Te ami ei international border share guri se adamani loyo, senokke jagulok udile malen solve gotto. Bana bile Changmatte noi. Ama idu ek somoy MZT pocchon, senokke edak, hissu ekkan ole malen. Te harore tara no sedak, bana tare sedak, ta sidu oide. Senotte senokke somajjot, senokke ham, senokke somoy di jana sob jon manje harai oi no paron. Te song senokke je hom dega jai, senotte amar tare idot tona, monot tona age bilinei mui mone gorong. Te bana bile tar zonal president ham gocchede sen noi, adamotte amar loi pocchondo hon ekkan lagile malen sob somoi advice gotto te, te way gan degei dido, henokko gurinei solve gora jai. Te sob somoi lage thedo. Te onek je ami ek somare pocchon ami tar loi, dada loi hamo gocche, te jidu hai oi jeye, te photogun sei pariba, ekkore mane sip guri goi. Edokke manuj bej jadi gurinei tar boyos olode alaje 52 years, 52 bojor oyede. Senotte tar dibe puo, po ikko ji ikko, te aro tar mokko. Te ami bili, senotte mui tattun onek balokkani jinis sikke, te aro ami jibonot nahi tare lagot no pan, tenokke tattun pijo gorile malen hoi dibak manuchchune. Balokkani sigena, sigedi jeye, goridi jeye, senotte amar hamakkai gurinei monot tona age bilinei mui mone goronge. Te obo video bo eddur, bekkunore paturu turu.